Yamni balram bila baikra maikisna kumi bani naha videoka kaikisma banira. Yawan nani aisanka nani ailal daukisa siknis nani tanka, siknis nani dahra Miskitu bila kat. Bamna upla ailal nani wan makabanka nani ailal daukisa siknis nani ba dukiara aisanka daukbia. Wan uplika nani ba yawan nanira kasak wan lukisa, baha mihta makabanka nani ba daukisa. Bamna yawan nani sin Miskitu luhpia baku wan bila kat wan uplika nani ai tanka bribia dukiara yawan nani sin wilinkira wan kupia aiska, wan sinska aiska, wan lukanka aiska latwan kaiki wal daukisa naha videoka nani. Ya ya nani pat wan videoka nani suni ba kaiki nani ba nu sa, yawan nani siknis nani dukiara daukisa. Kau pali ba upla nani kaikisna nu takaia brinka bri ba sugar sikniska ba dukiara. Taura aisanka daukri kan naha videoka ra apia kuna video walara. Sugar sikniska ba yawan nani kaina piuara wan nina tanira wan Miskituka kiamka tilara ba uba walras kan. Sakuna na taim piuara wan Miskituka kiamka tilara sugar sikniska ba ailal bara sa. Man nani nu sma siknis nani ba sika witin nani sin taim nani wal chens takisa, witin nani sin taim nani na wal bila walara lika comportamiento kau sa, daukanka nani ba sin, mapla nani ba sin sat wala takisa. Bamna na taim wan Miskituka kiamka tilara sugar sikniska ailal bara sa. Upla nani ailal ba inma wahya nani ba wal help takisa. Rawaia lika rawras sakuna sugarka ba ai taliara Ispail bila kat controlado, Ispail bila kat lika compensado. Baku bri banghwisa ai taliara, bamna piua banira witin nani pain banghwisa sugar apu kan baku. Trabil kum bara sa muihki nani sugar sikniska brisi wan talia chek takras an pils nani, sugar sikniska mapara pilska nani diras kaka. Trabilka ba naha. Ispail bila kat wan wibia kaka lika consecuencia de no controlar diabetes mellitus o la descompensación de diabetes. Ispail bila kat lika baku. Sugar wan taliara ba ai nivelka witin dia bri kaia kat ba, baha kat apia ba mihta trabil nani bara sa. Bara baha dukia nani ba wan rayakara ailal bara sa. Upla sugar pat bri ba mapara baha dukia nani ba diara saura. Sugar yawan nani Ispail bila kat valor wi ya na, valor normal de glicemia en sangre. Wan taliara sugar bara kaia ba upla kum normal sikniska ba apu kaka, sugar sikniska apu kaka, libro nani, buk nani ulbanka ba daukan sa valor normal ba 60 a 110. Laboratorio nani kumkum ra 65, 105. Bueno, baha tilara upla kumkum ai taliara brisa 70, wala nani 80, wala nani 90, wala nani 100, 105.